Ste VIP de la rete le se le tira un po' masa. Gavea apuntamento al bar ale 7:20 e je za le 7:25. Eccomi, Dino! Scusa il ritardo, sono dismontata all'aeroporto delle Golosine poco fa. C'era un po' di traffico, sai. Ehi, sa sito drio che te fè? Sono dietro a farci un selfie, Dino! Chiara, per piaser, te el sè che no vegno ben in foto? Po con tute quele che me fa i autovelox. Dai, Dino, non fare il solito rosegotto. Se non condivido un post su Instagram ogni 10 minuti, gli sponsor non mi pagano e poi faccio la fine del povero limone! Ma se te si piena de schei da far schifo! Sì, ma devo mantenere il mio stile di vita fashion, glamour e cool. Cool sopratuto, tete no te ghe n'è. Per farmi perdonare, ti ho portato la mia acqua da 8 euro alla bottiglia. Tanti se dimanda: "Ci èlo così mona da spender 8 euro par comprar na botiglia d'acqua?" Ma mi me dimando: "Ci èlo così mona da crompar l'acqua?" Oste, la me bira! Sito ndà a spinarla sul profilo de Facebook de la Ceres? Eh, porteghe un goto de vin a la Chiara Ferragni qua, che la ga la lengua suta. Glu, glu. Te si fashion, te si cool, ma te si anca vintage. Ara come te trinche zo. E quel lì, ci èlo? Ambrogio, il mio fotografo personale. Cioè, spiegheme, in tuti i momenti de la to vita te ghè senpre uno tacà al cul che te fa le foto? Eh sì, Dino, anche quando defeco, per la verità. Quando che? Quando cago, Dino! E quando te trombe? Trombare! E chi tromba più, Dino? Con tutti i miei impegni tra Milano e New York! Con Fedez che se suda gli si squagliano i tatuaggi! E con Ambrogio sempre attaccato ai peli della... Chiara, no sta a eser volgare! Eh, Dino, ogni tanto devo potermi sfogare anch'io, sacramenta! No te vorè dirme che... Sì, Dino, ne ho le ovaie piene di questa vita. Non posso nemmeno farmi un bidet, che c'è Ambrogio che mi fa una foto per l'intimo. Non posso grattarmi una chiappa, che ci sono i paparazzi che mi fotografano. Non posso scaccolarmi, che Fedez me le mangia. Eh, me dispiase. Per non parlare di quello che è successo al compleanno di Fedez nel supermercato. Tutti ad insegnarci come si sta al mondo. Tutti a interessarsi dei fattacci nostri. Non hanno una vita. Ehi, ehi, ferma là! Ti t'è fato i milioni parché tuti quanti pol contarte i peli del cul su Instagram? Sì, ma io mi depilo anche la fritola, Dino! E deso te te lamenti che i to followers i se fa i fati toi? Dai, su! Oltretuto, te podee far la festa al bar come tuti. Io sono stufa, Dino! Non ne posso più di questa vita, Dino! Sempre curata, precisa, pignola! Io che da piccola volevo fare il camionista! O la cuoca! Preparare intingoli onti, fare i bolliti con la pearà! Altro che vestitini glamour dei miei maroni! Ah, co la lengua che te ghè, sento che boliti che vegnaria fora! Oste, me portetu la me bira o l'eto publicà ne na storia su Instagram, che l'à fata sparir? Oste, mi porti un altro goto di vin o devo mandarti tutti i miei fan a insultarti su TripAdvisor? Dino, non ce la faccio più! Io rivoglio la mia libertà, voglio poter scureggiare senza che ne facciano un titolo su Donna Moderna! Come posso fare? Sta con mi, Chiara! Sei anche un bel ragazzo, Dino, ma cosa cambia? Te spiego, Chiara. Ti te vive in una bolla de celebrità. Ti te ghè 15 milioni de followers, ma in Italia gh'è 60 milioni de persone, e a tanti de ti no ghe ne ciava un caso. E la gente con po' de gusto, la musica de Fedez no la le scolta mia, seto. La pensa che el sia un presentator sfigà de X Factor, e la seita a scoltar i AC/DC. Ma dovunque mi giro, mi riconoscono! Parché te frequenti i posti sbaliè. Sta con mi, scapa con mi. E dove scappiamo, Dino? Qua al bar, par quei che frequenta el bar, quel famoso qua son mi. Ciao Dino, grande Dino. El savea che t'avarese vinto ti la gara omo contro bira, museto e cren ieri sera. Te si un fenomeno, Dino. Grasie, grasie. Ehi Dino, ci èla questa, la to morosa noa? Questa l'è Chiara Ferragni. Bela butela! Èla la fiola del Mario gomista? Mona, la riconoseto mia? L'è la postina noa! Ghe n'ò viste de mejo e me ne so fate de pezo. Eto visto? Sta con mi, te garantiso goti e anonimato! E il fotografo Ambrogio? Marisa Tetona! Sistemelo ti quel lì! Te la fo magnar mi quela machina fotografica! Va fora dai coioni! Via, raus! Oh, Dino, ma allora sono libera! E anca gnoca, e zoena, e piena de schei, te ghè tuta la vita denansi! Oh, Dino, non ci vede nessuno? Nisuni! Dino, non resisto più! Ribaltami come un calzino di Prada! Te fo su come un porseleto da late! Ven con mi, go el materaso novo! Letto acqua? Ma che acqua? A vin! Oste col Rolex! Una bira!